Tapi niniak mamak urek tunggang pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak daun nan rimbun jo pusako, putiak labek buah nan masak, makanan anak kamanakan. Nan badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabeh, badaun rimbun jo adaik, babuah kato nan bana, baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo, digampo indak tabokekkan, dibadai alun ka tauleng, konon kok goyang angin lalu. Acu itu fungsi niniak mamak tu. Lai tadanga, Pak, tu? Jadi pandai-pandailah bakamanakan. Jan dijua juo tanah. Niniak mamak kalau manjua tanah, agiah se lah tubo mancik. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nagari Taluak Ampek Suku, urangnyo rancak-rancak, elok baso. Lah lamo jamaah ingin batamu, malam kini Buya lah tibo. Alhamdulillah. Ampek Angkek jo Tanjuang Alam, singgah ka Pasa Bukik Tinggi. Sia ibu-ibu nan tak manjawek salam, ambo doa lakinyo babini ciek lai. Amin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حمد الناعمين، حمد الشاكرين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، وهو على كل شيء قدير، وإليه المصير. لا حول ولا قوة إلا بالله، أما بعد. Untuk melengkapi kajian kita malam ini, karena musala kita ini penuh dengan kaligrafi Al-Quran, saya bacakan salah satu ayat yang ditulis di depan saya ini. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس. Sungguh akan Kami penuhkan neraka Jahannam itu dengan jin dan manusia. Jadi, narako tu nanti panuah jin manusia. Ado ndak ibu-ibu nan datang ko, nan raso-raso ka calon masuak narako? Ado? Kalau ibu karajo di PT Budanir, indak tobaik malaki ambo kecekan ko, itu pasti masuak narako. A Budanir tu, Buya? Badan Usaha Dana Rentenir. Ado ndak nan karajo itu? Ingin masuak narako? Kalau ado, tobatlah. Kalau ado. Sabab tadi ketua mangecekan nan manolong awak, salah satunyo acara awak ko, yaitu Bank BSI, Bank Syariah Indonesia. Ya. Baa mangko banyak manusia jo jin tu masuak narako? Karena kedua makhluk itu punya nafsu. Baa mangko malaikat ndak ado masuak narako? Nyo ndak punyo nafsu. Jadi, satu-satunyo jalan, kok amuah Apak mandoa ka Allah supayo jan badoso, jadi malaikat sajo. Dek malaikat tu ndak ka badoso, karano nyo ndak punyo nafsu. Yang membawa kita kepada dosa ini kan nafsu. Cubolah, Pak. Ya kan, samiliar nyo maliang pitih MBG sahari. Sahari samiliar. Ya kan? Awak ka jahek urang tu. Yang jahat itu apa? Nafsunya. Ambo lah lamo makan MBG ko. Ndak ado ambo korupsi tu. Lah lamo, tahun 78. Lahia anak ambo nan batilakuang ungu ko baru. Nyo lahia tahun 78. Ambo lah makan MBG tu. Masakan bini gue. Apak-apak sama kan? Ndak ado nan ka salamak masakan bini gue tu lai. Iya kan? Bab itu. Karano nyo mamasak jo hati. Iya kan? Ini masakan, ini akan saya suguhkan kepada suami saya. Suami saya yang mendampingi saya, yang ditakdirkan Allah jadi pasangan hidup saya. Bagaimanapun keadaannya, itulah jodoh saya. Jadi, nyo buek masakan lamak lah. Ambo makan di muko tu tadi, ya. Kiro bako ambo. Urang Koto nyo. Ah, itu urang nan dapek bini tu, ambo yo baruntuang lah. Dah itu. Ado gulai ayam hijau. Ado gulai tunjang, ado dendeng lambok, antah nama nan ka ambo makan. Ado goreng baluik jo lado mudo. Ado lo anyang. Ya, ado panggang ikan. Sadonyo kaum muslimin, kok tangah hari lah tadi makan. Sabanta ko tibo di Jambu Aia, nyo agiah katan goreng ni urang. Alamak no lah, kanyang paruik ko. Jadi, ndak bara makan tadi lah. Tapi ambo ndak, ambo lo ndak makan. Karano nyo lah payah mamasak. Kok indak makan ambo, nyo nan dijamu tu ambo, nan lain-lain nan samo-samo jo ambo tu, tu urang tabao-bao tu. Iya kan? Iya kan? Nah. Kalau ndak ado ambo kamari lai ka nyo jamu, ah. Nah, pai ka kadainyo ka sinan, nyo bai. Iya kan? Nyo bae bapantun beko ibo, ah. Payokumbuah bakatinggian, tampak nan dari Sarilamak. Jalan raya ka Pakanbaru, baranti tantang Tanjuang Pati. Nan jauah lah kami dakekan, Buya. Nan matah lah kami masak. Buya babaso tantang itu, jauah taibo ati kami. Tu mangko ambo tintiang se makan tu. Gulai tunjang tu lai ndak ba, Buya, makan, Buya, lai ndak kolesterol, asa pereh ndak ado kolesterol. Nyo nan kolesterol tu mambayia. Jadi asa pereh tintiang se lah. Iya kan? Jan babaso-baso. Yang saya hormati Bapak Ketua Dewan Kemakmuran, anak saya yang masih muda, Mas Musala Abrar, Koto Baru, Solok. Yang saya hormati Inyiak Wali Nagari, yo mungkin dari ukuran umua anak ambo, kemudian Wakil Ketua DPRD, baitu juo semuanya generasi-generasi muda. Nan ambo ari patang matoari lah turun, awan ibaraik merah sago, malam nan indak ka lamo lai. Karano umua lah 74. Jadi ibu-ibu, kalau ado suami ibu sagaek ambo ko, mati nyo pagi bisuak, jan ditangih jo, padiaan se lah. Ndak paralu nangih, ndak ado doa, urang lah patuik mati jo tu. Karano lah. Nyo baliak urang ka ambo, Buya, Buya lah patuik jo mati tu. Iyo. Tapi ba mangko alun, ambo yakin, Pak, walaupun ndak tadanga, jamaah nan maarokan ambo datang ko, ndak ado nan ka manyumpah jo ambo. Pasti nyo doa. Kok ka manyumpah nyo, "Ya Allah, dapek jolah kami manonton Ustaz Ristawardi ko dari dakek, ah. Nan biaso dalam HP se, lah dapek beko kok mati, mati lah nyo leh." Ambo yakin ndak lo ka ado nan sarupo itu. Jadi, urang mandoakan ambo samakin banyak. Nah, jadi Allah mangabulkan ruponyo. Ristawardi, doa urang banyak ambo kabulkan. Tapi kamu jangan tidak pergi kalau diundang urang. Nah, tu mangko ambo kama diundang pai. Yang saya hormati niniak mamak urek tunggang pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak daun nan rimbun jo pusako, putiak labek buah nan masak, makanan anak kamanakan. Nan badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabeh, badaun rimbun jo adaik, babuah kato nan bana. Baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo, di gampo indak tabukekkan, di badai alun ka tauleng, konon kok goyang angin lalu. Acu itu fungsi niniak mamak tu. Lai tadanga dek Apak tu? Ah, jadi pandai-pandailah bakamanakan. Jan dijua juo tanah. Niniak mamak kalau manjua tanah, agiah se lah tubo mancik. Baitu. Tanah ko untuak anak kamanakan. Biriak-biriak tabang ka sasak, tibo di sasak bari makan. Kalau lah mati niniak turun ka mamak, warih ka dijawek dek kamanakan. Jan sembarang sajo jadi datuak. Pikia dulu, lai ka mungkin awak jadi datuak. Urang barabuik jadi datuak ko kini, Pak. Labiah-labiah kalau nyo calon bupati, nyo kaja bana lai datuak. Bapak-bapak tu ndak dapek gaji. Bu, nan ambo hormati alim ulama, nan basuluah tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat, nan duduak mancamin kitab, tagaknyo rintang jo pituah. Ambo yakin urang Solok Koto Baru ko banyak ulama. Karano rumah sekolah mancetak ulama di laman amainyo. Namonyo Sumatera. Ambo dulu ndak bajangguik ko doh, Pak. Diundang mangaji ka Sumatera Thawalib ko, sudah tu dibawa duduak ka kantua kepala sekolah tu. Ya, ambo ndak manggurui Buya ko. Ko sia di Buya ko? Ko Syekh Sulaiman Arrasuli. Ko sia? Ko Syekh Muhammad Jamil Jaho. Ko, iko Syekh Ibrahim Musa. Itu pendiri Sumatera. Acu caliak dek Buya daguaknyo, acu. Kiro tigo urang tu bajangguik saketek tu. Ya kan? Ah, ambo panjang lo. Nampaknyo di ambo kini tu, iyo gagah ambo pakai jangguik. Alhamdulillah. Bu, ado nan istimewa ambo datang kamari kini. Meja baru, kurisi baru, wakaf urang. Mudah-mudahan ambo dapek lo bini baru. Iyo, tu siko. Yang saya hormati Bundo Kanduang, limpapeh rumah nan gadang, ubek jariah palarai damam, sidingin tampa di kapalo. Ka unduang-unduang dek kami ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Urang panggalak jago lalok, panyantun jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Tahu di paneh ka malatuik, arih jo rantiang ka mancucuak. Pandai batinggang di nan tidak, tahu balega di nan sampik. Dek santiang Bundo Kanduang batinggang, satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Sagantang bareh nyo tanak, kanyanglah urang satagak ampek sukunyo. Kok tamakan jo raso nasi, 3 tahun taindak lapa, kok tacubo jo raso gulai, 5 musim taraso jo lamaknyo. Pak, jan Apak tingga-tinggaan Bundo Kanduang, Pak, ndak? Nyo banyak jasonyo ka awak, nan ka lamak di awak, nyo pandai buek. Iyo, Pak, ndak? Awak tingga makan se. Atau kok nyo pancikik, magiahnyo pitih. Iyo kan? Kok ado laki-laki ko nan pancikik, ari ujan payuang ka tapi, inyo takajang, anda nyo irik, kok ka makam wilayah, nyo dapek ayam sakik, akhianyo nyo usia dek bini, lalok nyo sajik. Ndak, Bu? Suami Ibu lai ndak kikir? Ha, iyo tu. Pamurah awak di Bundo Kanduang ko. Tapi ado ciek, jan sadonyo diagiah. Induak-induak ko dari tulang bengkok nyo itu tu mah. Tinggalnyo di dompet awak saketek. Lai tadanga dek Pak tu? Ambo bapitaruah tu nyo, awak dek samo laki-laki. Iyo kan? Dek sayang ka bini, diagiah se pitih sadonyo. Beko maminta tolong kamanakan, ah, pitih ka diagiah. Lai tadanga Ibu dek ngecek tu. Jan dikuasai se pitih laki sadonyo. Nyo bakamanakan, nyo badusanak. Bu, lai ndak bangih Ibu ka ambo? Kok bangih kecek NCK, anak ambo ketua masalah tu. Jan dipanggia jo Ustaz Kulera tu tadi. Ya kan? Itulah rato-rato ambo hormati tu. Kalau pemuda tu ambo sayangi. Itu anak ambo nan sangaik ambo sayangi, generasi muda. Bagitu. Kutiko anak mudo ko ka lahia, saragam doa awak, Bapak. Doa ndak sembarang doa tu, doh. Doa diantak aia mato, lalu mambubuang masuak ambun, tabang manyisiak-nyisiak awan, lapeh ka langik tujuah tingkek, tibo di aras kabasaran, di sinan gantiang putuih biang matabuak, pintak buliah kandak balaku, anak kito lahia ka dunia ko. Maso ketek diaja mandi, lah gadang diaja makan, dibalikan subang jo galang, sarato maniak ganto balampih, dari kaciak kini lah gadang, sampai manjadi anak gadih. Siang disuruahnyo sikola, malam diajanyo mangaji, anak gadih masak pangaja, bak baniah satangkai padi. Guno sakandih diladangkan, ka ganti baladang lado, guno nak gadih digadangkan, ka pangganti awak kok tuo. Iyo tu, Bu? Itu anak awak tu, anak, abih dagiang tulang dirakuik. Mudah-mudahan anak kito sadonyo, Pak, jadi anak saleh. Nan padusi jadi anak salehah. Ibu-ibu sadonyo sehat sajo. Jan ado mausia laki walaupun nyo lai. Ya. Bu, awak suami istri ko ibarat kudo bendi ko nyo. Nan maelo bendi kudo, nan manarimo pitih kusie. Iya kan? Kutiko kudo ko talambek lari, nyo cambuik jo cambuik gatah. Iya kan? Kok kancang na lari, babuiah aia salero. Lah duo kali kusie ko makan di Simpang Raya, nan awak ndak nyo pabasoan doh, asam badang doh, anak. Nyo agiah se sagu bacancang, tu aia matah agak 2 embe. Mato nyo tutuik ka kiri kanan. Cubolah Pak tanyo ka kusie tu, baa kok batutuik mato kudo bonyek, pasti nyo jawek, supayo jan nampak dek kudo ko panumpang maagiah pitih ka awak. Bu! Buliah Buya batanyo ciek? Di rumah tanggo sia nan kudo, sia nan kusie? Sia? Nan kusie ko, ah. Nan pakai jilbab, ah. Ko kudo tu. Apo mukasuik ko? Nan mangumpua pitih kan kusie. Nan maelo bendi? Kudo. Anak kudo ko lamo-lamo tanagonyo abih ko mah, Bu. Ndak talok maelo bendi lai, inyo diusie. Lai tadanga dek Ibu tu. Kudo ndak talok maelo bendi lai, urang bakiro lai, kok ayam ndak batalua lai, ndak kito miaro lai. Itu masuak narako ibu-ibu nanti. Sadangkan gala ibu di nagari awak ko bundo, bundo kanduang. Gelar terhormat untuk ibu-ibu. Saya doakan ibu-ibu selalu bahagia bersama suami tercinta. Ya kan? Apak-apak itu pulo. Kok salah-salah saketek urang rumah ko, Pak, jan dilawan. Kok ditukar sajo, Pak? Lai nyo saratuih kali Apak manukar urang rumah, Pak. Nyo dari tulang rusuak sadonyo. Bengkok kasadonyo. Basarik maluruihnyo tu, kok dikarehi, Pak? Patah. Tapi nyo bacilamek di mimpi, Ustaz, mantik, tertatap. Itu se muncuangnyo gawak, turun se awak. Iya kan? Apa ya, di simpang talu, terima kasih, nasi soto. Di bawah cucu, cik. Kalau ndak ado, ang boyong. Lah, jak cari nenek, ang boleh tinggal. Tapi tak ditinggal. Ya. Kalau lah gaek awak pacah-pacah rumah tanggo, itu jadi contoh nan tak elok awak dek minantu, baa mintuo den, lah gaek eboh je. Ibu-ibu, bapak-bapak, kaum muslimin, urang nan banyak, jin nan banyak masuak narako kecek Allah tadi, apo sababnyo? Sababnyo. Sababnyo, Bu. Lahum qulubun la yafqahuna biha. Nyo punyo ati, tapi ndak amuah mamahamkan a nan ambo sampaian, kecek Allah. Ya kan? Karena di dalam tubuh ini yang menjadi kendali hati. Pertama, orang tidak akan bahagia, kata Nabi, kalau hatinya tidak kaya. Apa bunyi hadis itu? "Laisal ghina an kasratil mal." Tidak dinamakan kaya karena lantaran banyak harta. "Walakinnal ghina ghinahul qalbi." Kekayaan yang sebenarnya kekayaan hati. Itu mako Aa Gym dulu ado lagunyo, ya kan? Jagalah hati. Iyo, hati nan bafungsi di badan awak. Iyo, itu hadis Nabi tadi. Betapa di Nabi jalai. "Inna fil jasadi mudghah." Di dalam tubuh manusia itu ada darah beku. "Iza salaha, salahal jasadu kulluhu." Kalau baik darah beku itu, akan baik seluruh tubuh. "Wa iza fasada, fasadal jasadu kulluhu." Kalau rusak, dia akan rusak seluruh tubuh. Ala, ketahuilah, "Wa hiyal qalb," dia itu hati. Dek di Minang ko adaik basandi sarak, Pak, sarak basandi kitabullah. Nyo cari dek niniak mamak nan tahu jo agamo tu. Hati nan kecek Nabi dalam hadis tadi, nyo jadi bahaso Minang. A janyo tu. Deh, gapuak na urang tu kini nyo wan, iyo, hatinyo sanang. Tapi tak ado rasanyo tu. Gapuak na badannyo kini wan, iyo, abuaknyo sanang. Iyo tak? Indak, pasti hati. Deh, ibuk tu lah kuruih bana kini. Iyo. Nan kecek apo, nyo makan hati tu mah. Baa mangko makan hati, nyo sadang manganduang lakinyo babini lo ciek lai. Iyo, kuruih badannyo, makan hati. Ado kapatang ko ambo maadiri alek ka Koto Tuo. Marapulai umua 80, anak daro umua 17, baa mangko amuahnyo tu, nyo kanai ati. Jadi kalau ati lah kanai, mudo tuo urang bisa bajodoh. Indak kini sajo doh, Nabi Ibrahim. Istri beliau Sarah, tapi beliau dapat anak angkat beliau jadi istri, namanya Hajir. Cubo yang dapat bara jarak umua Nabi Ibrahim jo Siti Hajir. Tapi amuahnyo jo Nabi Ibrahim, amuah. Nan manjodohkan Nabi Ibrahim jo Siti Hajir ko sia? Istri beliau nan tuo. Karano Nabi Ibrahim ko lah 75 tahun sudah nikah, alun dapek anak. Tamanuang-manuang jo. Sadang tamanuang tu tibo istrinyo Sarah ko. Daim, apo nan Daim pikian? Dima gajah manyubarang Daim, mangko karuah aia di muaro. Jadi, kalau nampak laki bamanuang-manuang, ibuk jan naniang se. Dakek-i nyo, bao minyak GPU nan baun sarai. Uruik-uruik tangannyo jo itu. A nan Uda pikian, Da. Bagilah rusuah Uda tu jo ambo. Kalau awak suami istri, Uda rusuah, ambo rusuah. Baitu masalah, awak lah 75 tahun sudah nikah, lah gaek-gaek. Ambo marindukan seorang anak untuk jadi nabi pangganti ambo. Ah, ibuk Sarah pulo tamanuang. Mangko tamanuang, tasingguang jo kecek ambo? Indak, Daim. Ambo lah lamo keropos, Daim. Eh, menopause. Ndak mungkin ambo ka manganduang lai. Tapi ambo caliak urang sagaek Daim ko, babini nyo jo nan mudo, dapek anak. Daim, bialah ambo bakorban untuak Daim. Korban apo? Korban parasaan. Sabananyo dimadu ko padiah, Daim, kalau minum madu badan sehat. Tapi kok dimadu, paik rasonyo hati jo parasaan. Tapi bialah, asal Daim ka dapek anak. Sia nan ka amuah jo ambo ko, kito cubo. Sia nan nampak dek Sarah? Anak angkek awak sari. Kan dalam agamo buliah nikah jo anak angkek, nan tak buliah anak kanduang jo anak tiri, Pak. Jadi, Apak kalau ado anak angkek, kanai ati, kecek ka Ibuk. Dek nikah jo nyo, yo, jan aniang-aniang se. Tapi jangan, Pak, lo. Nikah jo anak angkek buliah. Aja ambo malamarkan. Pailah Siti Sarah ko ka Mesir. Singkek curito, nyo lamarlah Siti Hajir ko untuak jadi madunyo. Ah, katonyo, nyo lamar jo baso Arab, ndak dapek dek ambo. Kito pindahan se ka baso Talua, dek ndak, Pak? Ah, kato Siti Sarah, badantuang badia dalam kabun, di dakek durak si Umanti, kanailah ruso panjang bulu, badia nan duo satuangan. Sungguah diagak sampai balun, baniaik iyo dalam ati, sajak di taun nan dahulu, kinilah baru ambo sampaikan. Alah dapek dek Ibu pantun tu? Jan mangango, saya salit. Bu! Ah, kecek Siti Hajir, Ustaz. Baitu-baitu saketek Siti Hajir, buat mandanga pantun tu. Kiro-kiro menurut Ibu, amuah nyo kan tak? Ha? Amuah. Jadi anak Ibu kalau dicariin jodoh gitu-gitu, amuah nyo. Tapi kalau manangih nyo ndak tu. Iya kan? Apa tu Siti Hajir? Batang tasanda ateh gunuang, urek taunjang ka Pitalo, raso ndak rareh ka ambo juluak, kini jatuah sorang di tampuaknyo. Tarimo kasih ambo ucapkan, Kak. Di ati ambo lah lamo baangan-angan nak nikah jo Rasulullah, tapi ambo takuik Kakak ka tasingguang. Kini Kakak bana nan maadokan ka ambo, kurang laweh tapak tangan jo niru ambo tampuang. Tarimo kasih yo, Kak, Kakak sudah mau berbagi cinta. Kok bini awak lah cucu, awak kadang-kadang apa kan? Iko indak, galak sajo, ado solusi lain tu lah berang. Bu! Buliah ambo tanyo ciek? Ado ndak nan datang malam kini ko nan baru nikah tadi pagi? Ado? Yo, nan indak? Andaikan ado, Pak Ustaz, buliah pulang. Mangaji ko agak panjang, ha? Urang ko nyo ka malam partamo, rindu jo suaminyo atau jo istrinyo, ditahan jo pangajian siko, Ustaz, baco. Nikah tu sunnah, nah, Nabi. Ko nan duduak siko ko, ado nan baru nikah tadi pagi. Ko ado keceknyo ndak picayo. Bantu sajo tu tolong bawo. Laik, tapi samo jo ambo. Sia nan kalua sabalun ambo sudah mangaji, lai ka namonyo anggota DPR, kito soraki baru nikah. Indak mangaji pulang. Ditanyo ndak mangaku, surang tujuan ngaji urang lain. Baliau urang siko, wakil DPR Gabah. Indak mungkin. Banyak kadang-kadang diundang anggota DPR ko, nyo gen kato sambutan. Katonyo, "Bisiak tu, Ustaz. Ambo ndak bisa sampai sudah dari Ustaz." Iya kan? Lambat lah iduik, masih nonton, nyo lari sajo. Kalau anggota DPR, mah itu besok jadi pilih. Nyo mangko dapek jadi anggota DPR, kan awak nan manaikan ko. Jadi rakyat ko labiah tinggi dari anggota DPR, DPR. Nyo, jamaah tu nan maagiahan suaro. Kalau indak nyo agiah jamaah, bah, nyo lah banyak pitihnyo abih, pambuek baliho, kampanye, pencitraan. Ah, tu ndak nyo piliah dek rakyat. Ah, tu sudah urang pemilu tu nyo labiah tu sajo, bah. Pitih abih, sawah tagadai. Iyo kan? Awak ndak tapiliah, lamo-lamo sawah lapang tu, kuruih mati sudah. Jadi, sia sajo nan ka jadi anggota DPR bisuak, ya kan? Hati-hatilah, karena yang mempercayai kita rakyat. Ambo sambia tasambia, saya maajai urang banyak. Ya kan? Sababnyo dia tu hadir. Nyo urang diajai ko nyo ndak hadir. Urang lah bapitaruah ka awak. Ya, kami pasannyo itu kaji beko ya. Iya kan? Untuak niniak mamak tadi lah ambo sampaikan tu. Indak murah jadi pangulu ko doh, Pak. Pangulu tu artinyo pangka jo ulu. Nan ka dipacik anak kamanakan. Kok nan diadokan ka balakang tu mato ladiang, tu luko tangannyo. Jadi, penghulu itu pangka jo ulu, lai tadanga dek datuak-datuak tu. Ha, ndak murah jadi datuak tu. Malah Syekh Sulaiman Ar-Rasuli, kawan Inyiak Parabek tu. Kalau yang akan jadi, kato beliau, nan ka jadi datuak tu, nah, harus tahu jo agamo. Karena lah diduduakkan adat basandi syarak, syarak basandi kitabullah. Ambo potong sabanta deh. Katidiang jalan tu namonyo apo? Infak. Kalau sadakah, sabalun katidiang jalan, apo sadakah tu? Apo? Sadakah galak. Kalau barangkali apo galak? Katidiang jalan tu jan galak sapak, ndak bisi nyo. Iyo kan? Bisi katidiang tu jan galak nyo katidiang tu. Itu bedanyo infak jo sadakah. Sabalun jalan katidiang Apak lah basadakah. Iyo kan? Karano Apak lah banyak galak. Ya kan? Nah, kalau itu namonyo, justru nak di Allah infak tu. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت. Infakkanlah sebahagian hartamu sebelum hadir ke rumahmu malaikat. Kalau hadir malaikat maut, taragoak ramah, Pak. Ndak bisa lagi infak tu lai. Taragoak diambiak dek malaikat maut tu. Jadi sebelum inyo hadir, infaklah. Ya, dulu nan pura-pura lalok ya, Pak. Nah, kalau lapor katidiang tu, kan jago ni. Dia mana nampak dia teh, kau akal buat ni. Dia untuk masalah awak je, jangan untuk sia-sia. Yang baca dia dulu. Si anu tu lah masuak ka pinjaro, lah kalua, ndak barubah jo parangainyo doh, Kak. Inyo kareh ati. Ati je. Iyo kan? Urang mambarasiahan pakarangan, sarok nyo buang nyo ka dalam banda. Iyo, nyo busuak, busuak ati. Nan ka masuak sarugo sia? Qalbun salim, hati yang selamat. Jadi kita tatalah hati dari tahun ke tahun. Jadi kini awak lah iduik di tahun baru, 1448. Kalau hati kita semakin kotor, hati semakin kotor tu mudah manandoinyo, yo, Pak. Aduh. Ndak sanang sajo urang lain. Kayo urang, awak ndak sanang jadi, kok bansaiknyo digalakan. Iya kan? Tapi awak nan jadi korban itu, jan baketek ati, Pak. Tando urang nan tak sanang jo awak tu, kualitasnyo sadonyo randah dari awak. Ndak sanang nyo jo kalabiahan, ah. Jan dilawan, kalau dilawan, samo lo jo inyo. Iya kan? Jadi kalau ada orang merendahkan kita, nyo sabuik ka orang lain, itu tandonyo inyo labiah randah dari awak, nyo bingik jo awak. Itu tandonyo hati kotor gitu. Iya kan? Yang kedua, hati kotor itu orang yang tidak acuh dengan orang tua yang melahirkan. Urang tuonyo masih iduik jo, rupa anaknyo cadiak-cadiak. Samo jo baluik masuak lukah, nan sajak barini lah takuruang tu di lukah tu. Ndak kalua, yo. Itu orang kotor hatinya. Karena apa? Sedangkan rida Allah yang kita harapkan, petunjuk Allah yang kita harapkan, hidayah Allah yang kita banggakan, itu bisa dapat kalau kita diredai oleh orang tua. Nah, mangecek itu sia? Nabi. رضا الله في رضا الوالدين. Rida Allah tu dapat kalau orang tua kita rida. Ya kan? سخط الله في سخط الوالدين. Kutuak Allah tu dapek dek awak kalau awak dikutuak dek kaduo orang tua. Nah, kini batanyo ambo ka jamaah, ya kan? Ndak ado, ya, Pak? Ado ndak Apak urang tuo Apak lah gaek, nyo lah pikun, ka jambannyo, pipisnyo tapanca se, ya kan? Tu Apak antaan ka Sicincin, ka panti jompo, ado ndak? Ado ndak? Kalau ado sudah ngaji ko japuik baliak. Itu anak durako je tu. Kalau dapek urang gaek awak usianyo panjang, nyo pikun, artinya Allah sayang kepada kita. Kesempatan untuk merawat orang tua tu. Ambo lah gaek pado urang gaek ambo, Pak. Urang gaek ambo nan padusi umua 70 nyo, ambo lah 74. Nan laki-laki, umuanyo sampai 54, 54 dia lah maningga, tahun 79 maningga. Beliau kelahiran tahun 25, meninggal 79. Kan 54 nyo. Ambo lah sampai 74. Kalau batutuik rumah gadang di Tabik Baso tu, ambo pulang, ambo nangih. Dahulu malam-malam hari Akek, ambo kan ngaji di Bukittinggi ko. Tapi di Masajik Raya, di Baitul Jalal, di Bukik Cangang, itu tu, laki-laki patai. Itu. Nah, sajak masuak YouTube ko, sampai ka kaki-kaki gunuang. Urang punyo wifi. Jadi, ambo caliak urang jamaah ko nan tapanciang jo wifi ko, nyo ingin maliek dari dakek. Ya kan? Ambo duduak siko tadi, banyak induak-induak bitu-bitu. Anu, kanyo caliak tu, ustaz nan di YouTube tu. Ya kan? Ini, Bu. Itu sabananyo mangko acok pai jauah-jauah tu, kan? Urang ingin mancaliak dari dakek. Urang ko pandai lo manyanangkan ati ambo. Ya kan? Sudah ambo makan. Labiah mudo Buya nan asli ko dari YouTube lah. Ambo sabananyo tak picayo tu. Tapi manggadangkan ati urang tu, Bapak. Ibu kalau basobok urang kuruih. Deh, itulah kuruih nan ado nan mancaliak encik batuang, ndak urang-urang. Ndak kalamoan ko doh lah. Zikir-zikir. Sudah tu doso, Pak. Mampatakuik urang. Jadi, walaupun lah gaek sarupo ambo ko, Buya labiah mudo dari di YouTube tu. Itu gadang atinyo. Raso mandi di anak sungai nan bak tagak bapayuang awan, ya kan? Raso disiram aia bungo nan bak diureh pati santan, sanang anggoto katujuahnyo. Abih ko ustaz tu tibo rumah tu santanyo macam ini. Jadi dalam iduik ko, jan manyakiti ati urang, tapi manyanangkan. Pak, apa kadang-kadang ado ndak samba nan dibuek ibu asin? Ayo, supayo ibu ko jan tasingguang, kalau ado kuah gulai nan asin tu, ambiak aia dispenser nan angek tu, siram. Dah, baa ko disiram gulai, gulai nak banyak kuah. Iyo, itu saja, kecek gulai asin tasingguang. Cuitu, Pak, mamanjuan urang rumah. Letak kan, Pak, di masjid tu. Ado urang ucapan bilang gulai tu, kan. Rasa lamo nikah dia ndak pandai kau mamasak tu. Yo lampu tempel. Itu bara ka tasingguang isteri tu ndak, Bu? Dia kan padiah tu mah. Biarlah tak jual dia, piti kat sahur. Iya kan? Daripado cuitunyo ka awak. Bu, ibu baitu pulo. Suami ko ndak pernah mangeluh. Ndak pernah. Karano nyo tahu nyo kapalo kaluarga. Kapalo kaluarga. Isteri dan anak-anaknyo tanggung jawab dia. Ndak pernah laki-laki mangeluh. Ya. Nyo, sebab ndak dapek piti hari tu, nyo pinjam ka kawan. Ndak nyo picin. Cubo ibu pikia, ado suami awak tukang ojek, pacah bannyo di jalan, bengke jauah, nyo arak sasorang, lai nyo telepon awak? Indak kan? Nyo tangguang situ sorang. Beko piti maojek tu labiah dari pambali minyak, nyo agiah ka ibu sajo. Iya. Nah, itu. Tapi kok kalau tabuangannyo saketek, lah sampai agak saameh, kok, nyo balian ibu cincin. Ah, anu laki-laki kok mangaluah. Mangkonyo ibu harus sayang ka suami. Lah, itu lah kan ibu tu. Dia payah ngecek je, kan? Iya kan? Karena apa? Suami itu tulang punggung keluarga. Jangan meminta dari batas kesanggupannya. Urang korupsi tu, Pak, kalau inyo bakarajo di daerah nan banyak pitih, dek isterinyo banyak kandak tu. Nah, pitih gajinyo ndak cukuik, kesempatan korupsi ado. Nah, bahayonyo, kutiko di sidang, jaksa tu, ambo bakawan jo jaksa. Itu urang nan dicecar dek jaksa, Pak, itu bapuluah jam, Pak. Simulai nyo tanyo tu, nyo pasakoan basamo-samo. Ibaraik ikan dalam lubuak inyo. Di ateh tubo nyo lapeh, di tangah jalo nyo serak, di bawah tikalak makan. Lari ka lubang batu, basilang uriak jo pangali. Cuitu jaksa tu, Pak, mancecar urang jo patanyaan. Akhirnyo takajuik urang tu, dibawa ka rumah sakik. Mati. Jadi, kalakuan-kalakuan nan tak elok tu mambawa panyakik untuak awak. Jadi, ibu-ibu, bara kasanggupan suami ibu mambalanjoi, alah tu, ditarimo kasih yang ka inyo. Inyo sabiko dapek pitihnyo, dia ndak baa doh dah. Walaupun pagi makan, sore tiada, baju satu kering di badan. Asalkan abang selalu dengan saya, saya rela hidup begini. Hatiku dalam hatimu, Bang. Nah, anu, keceknyo laki-laki kesusahannyo jalan tu dulu, kawan. Iya, resiko mati tinggi lo laki-laki. Nan manakiak gatah di rimbo sia? Laki-laki. Jadi supir truk mambawa oto dari Sitinjau Lauik, acok kini ban bolong. Karano muatan barek, masuak ka dalam jurang, sia sopir? Seorang suami, pernah ndak dia mengeluh? Yang menangkap ikan ke lautan adalah nelayan. Nelayan itu laki-laki. Ombak badantuang, angin baseru, guruah patuih badantam-dantam, ujan turun kilek lah tibo, rabah lah biduak di lautan. Tak bisanya menyelamatkan diri. Siapa dia? Laki-laki. Ya kan? Jadi, ibu-ibu kan labiah kalau suami pensiun, ukua pulo balanjo awak jo gaji pensiun. Ya kan? Yang tinggi garapun, ndak tabali gas leh. Tagakan batu tigo kali. Ya kan? Masak jo kayu, labiah kamek nasinyo leh masak kayu tu. Iya kan? Kapatang ko ambo balian batu lado ciek, anak ambo. Iya kan? Ibu kan ado, acu giliang lado jo batu lado, Pak. Kamek lado bagiliang di batu lado tu, Pak. Samo untuak mancuanyo garam, bawang dititik. Kalau masuak balinda, kan batambah aia. Iya kan? Ndak kameknyo, leh. Jadi, ibu-ibu rancak jo babadak bareh, ya kan, ka lalok tu, daripado badak Avon. Banyak kulik urang siang hari mangareseng jo alat-alat kecantikan nan tak jaleh dijua urang. Ya kan? Bantuak pungguang kangkuang mukonyo nan jadi. Kangkuang, kalian tahu? Koncek. Iya kan? Cubo kasai dari badak bareh, siram jo bungo rampai, basahan aluih-aluih, itu dibawo ka lalok, bau sarai muko, angkatiak tak bali lagi Rexona. Tu dipacikan tangan suami, dah, lalok awak lai. Ini tangan ibu tu. Ibu-ibu muda, jan dipadia suami tu lalok dahulu, awak maganang kenyo, lah sebenarnya sadar dah, lalok awak lai. Pacikan tangan tu. Itu masuk surga tu nanti. Ya kan? Apa namanya tu? Inna zara ilaiha syarrathu. Seorang istri yang disuruh oleh Allah menyenangkan hati suaminya. Apa mari banyaknya lebih pitih kalau nyinyir bini ko, Pak, bawa saya ke toko teriaga, balian galang, Pak, sulam itu. Jadi itu sudah welang. Banyak tu ceritanya, tulang dalam sumur. Kalau kalian tu heboh dalam sumur tu, ini bodoh lah, Mak. Iya kan? Aku katakan janjang tu nya naik kali. Maafkan udah ya. Iya kan? Tuh. Jadi hati yang jadi sumber. Ya. Kalau bertambah buruk hati awak di tahun baru ko, perlu kau dipelok aneh. Nah, wakatu ko jalan, waktu yang lampau tak bisa dikejar lagi. Jadi waktu kita yang sekarang, besok belum tahu. Bisa sajo tangah malam iko sambia bakaruah, nan kecek anak karuah biaso yo, kiro karuah malaikat maut mancabuik, anu. Nyo karuah urang mati samo jo karuah lalok jo. Mangko bitu urang lalok tu, Ustaz. Yo lalok tu adiak mati. Ambo pernah dibangunan dek isteri ambo. Bantuak urang ka mati, dah, dah aja. Hanyo jagoan lah. Dah, dah, dah aja. Nah, itu. Bangun ko urang lalok bakaruah, karano lalok tu adiak mati. Yang kedua, menyebabkan orang dan jin banyak masuk neraka apa? Lahum a'yunul la yubsiruna biha. Mereka Kami beri mata, tapi ndak dipergunakan untuk memperdalam ilmu agama. Sudah sampai Isya tu nyo badomino, ndak mambaco Quran. Mereka namo apa? Buto katarak, sudah operasi, Pak. Kelanjutan obatnya membaca Quran. Dia badomino nyo. Tu tambah ragu, nampak, nak lahir ni. Ndak ado manfaat, ado maisok je, badomino je, tu ndak ado guno. Ado urang contoh pabrik rokok di Kudus tu, Pak. Nyo ndak maisok, sadonyo anak minantu ndak maisok. Nyo tanyo urang, "Mako ndak marokok, kami sajo jadi iklan." Ambo lah mauji, kami kan bataranak babi, guys, ndak pabrik rokok. Sakalian rumpuik, sakalian sayua, lamak di babi. Tapi kutiko kami agiah daun tembakau mudo, lah diagiah garam, ndak amuah babi mamakan. Sadangkan babi se tau rokok ko racun. Nah, urang banyak juo nan alun tau. Tinggi lo sekolah babi jadinyo. Iyo, ado urang merokok. Jadi, nan marokok baranti lah, lai. Tabuangan pitih rokok tu untuak pai umrah. Jo ko kami pai umrah, ko jo Cahaya Ati. Ya kan? Kalau kawan cek samo jo ambo, tu bulan Agus bisuak. Tu anak ambo tu direkturnyo. Kan samo salendangnyo, warnanyo jo ambo tu. Namonyo Dokter Miss Berlianti. Ya kan? Kantua pusatnyo di Pekanbaru ko. Cabangnyo di Padang. Aku urang nan manjapuik ambo kamari kini, Pak, nyo adalah, ko, PT Berkah. Lah nyo bawa ambo bulan Suruah nan lalu. Ya kan? Nanti kalau ibu ka pai jo Bonita umrah, kantuanyo di Kapeh Panji, ni nampak foto ambo sinan. Nah, baik. Itu bulan Desember ambo nyo bawa, kalau ambo ndak mati. Iya, nah, ini. Jadi, sadonyo anak-anak ambo ko ambo tolong mampromosian travelnyo. Travel lain jan maraso tasaingi, rasaki tu yo bagi dek Allah. Iya kan? Yo bagi. Dan sabagian pai kamari, sabagian pai kamari. Lapau nasi bara banyaknyo? Jua bali ndak nyo sadonyo. Urang Kapau tu salirik sajo di bawah lapau. Ah, pasaran ko tu, salirik. Tapi nyo jua bali sadonyo tu. Jadi, urang nan di PT Bonita jan maraso tasaingi oleh Cahaya Hati, oleh Arabia, oleh Al-Barkah. Tidak, Allah akan mambagi rezeki. Dah, mangko ambo tolong alai jadi tu. Buya, tolonglah kami, no, saiko Bonita tu, Buya. Ya kan? Anu keterkaitan nyo awak sadonyo. Ini ibu-ibu dan bapak-bapak. Nah, jadi kok barangkek bulan Agus, kok nak capek pai teh, bulan Agus bisuak, lai tadanga apo tu. Baranti mareko lai. Mulai bulan Agus tu, sia, ambo bungkuih dapat rokok abih sahari. Juli, aman Juli, sabulan ndak besok, kali 40.000. Kalau baranti apak tau buek. Agiah inyo. Temuan. Kalau ko bereh, bapak baik. Kalau Bonita tu dipimpin dek Jeffrey Van Novis, urang tuo-tuo. Itulah tigo kali ambo nyo bawa. Jadi, masalah rasaki ko jan takuik ka dapek urang. Suami isteri salapiak sakatiduran ndak? Iyo. Ado rasaki suami ndak ka dapek di isteri tu. Rasaki isteri indak dapek di suami, apolai urang lain. Supir oto, urang manggaleh di pasa, jan maraso iri dengan urang lain. Awak ka taimpik. Allah pasti mambagi. Kaduan se ka Allah. Allah itu cash flow-nya ndak pernah kosong. Allah itu akan mambagi, Pak. Bu, karano Pak Datuak ko lah mangode-ngode, payah dek Buya. Jadi, kalau ado nan salah, Apak Ibu, Pak Pangurus, Ananda anggota DPRD, Ananda Wali Nagari, Wali Jorong, semua dunsanak-dunsanak ambo, bako ambo, nan ado di Nagari Solok Koto Baru ko, maafkan ambo lahia batin. Jadi, ka maaf lah. Ibu-ibu nan lalok-lalok ayam tu lah ambo maafkan. Mudah-mudahan di rumah ambo takalok bana. Amin. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.